Mati 5:3 nungi 10. Shiri pei tanela nüngdak metet, parnok tepelatsü, kechiaser kotak yimli parnok meyong. Shiri mang ayimer, parnok tepelatsü, kechiaser parnok seneptsütsü. Shir ajemalurtem lir, parnok tepelatsü, kechiaser parnoki alima senmang amangtsü. Shiri temeshiba asoshi ya atsürar, parnok tepelatsü, kechiaser parnok tep atemtsü. Shiri taochi mapa sayur, parnok tepelatsü, kechiaser parnoki taochi angutsü. Shir mulungsentsü merük merüka lir, parnok tepelatsü, kechiaser parnoki Tsüngrem angutsü. Shiri yimjung yanglur, parnok tepelatsü, kechiaser parnok dang Tsüngrem chirtem ta ajatsü. Shiri ochiba inyakba asoshi rishikangshir, parnok tepelatsü, kechiaser kotak yimli parnok meyong. Yohan 12:13. Anungji parnoki asang kongsang bener pa den ajuruteptsü ao. Parnoki ayimtena ashi, Hosanna, shiba Kibuba tenüng nung arur pa tepelatsü. Oda Israel chubaji sangang. Tenyar Mapa 20:35. Kibubai yamai ashir, tagizükba dang nungibo tagütsübaji tali temoatsüba lir. Iba tatishitsüji nenok dang teti sayua liasü. Rom 12:14. Nenok rishikangshirtem dang moajang, moajang, aser adakatem tesüma. Yakob 1:12. Shibai tatidang aremzüker pa temoatsüba. Kechiyong pai tatidang koker külen taküm korang, koba Kibuba dang meimertem nem agütsütsü pai nangzük, pai aji angutsü. Jungkai Adok 1:3. Shibai iba shin o züngdangdir, aser zülua alibatem benshidir, parnok tepelatsü, kechiyong mapangji anasa lir. Lipok 1:22. Pai item ajakji moaja ashi, Tejang rena tangang aser tzüyim tzüji süngdakjang, aser alima nung ozütem rendakjang. Lipok 12:3. Shiri na moatsüdir, ni parnok moatsütsü, aser shiri na adakatemdir, ni parnok adakatemdi, aser na ajanga ni alima meimchir ajak moatsüdi. Lipok 22:18. Alima kintem ajak ne semchirtem agi moatsütsü, kechiaser nai kü o anga. Tenüngsangken 1:1. Shibai tamajungpur tasa nung mejajar, mesüra temenenpur lenmang nung menoktaker, mesüra sensa masatsür menden nung mamener, iba nisungji tepelatsü. Tenüngsangken 33:12. Kin koba Tsüngrem Kibuba lir, shir kin pa meyong asütsü shimtetogo tepelatsü. Tenüngsangken 41:1. Shibai sensaker aser tashi maiter indang bilemtsür, pa timtem mapang Kibubai kümzüktsü. Tenüngsangken 106:3. Shirnoki ochiba benshir, shirnoki mapa ajak nung shitak inyaker, parnok tepelatsü. Tenüngsangken 118:26. Kibuba tenüng nung shiba arur, pa temoatsüba sang. Kibuba ki nungi onoki na moatsütsü. Abijemtsüshin 10:6. Ochishir kolak manung temoatsütem lir, saka tamashir tebang rasarabong agi sünga lir. Abijemtsüshin 29:18. Kong ainkar sayutsüngi mali, nübur tesotba mali, saka shibai ozüng benshir pa tepelatsü. Ezekiel 34:26. Ni parnok maketa ongsem talidakji temoatsü ka kümdaktsütsü, aser ni tsünglubu pei tsüngküm nung aludaktsütsü.